Tārā hoera mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie hora nei, i roto i teie veʻa potopoto nō na tātou. I teie poʻipoʻi iho nei, ʻua haere roa atu tō ʻoutou tāvini i te peretiteniraʻa, nō teie hoʻi ia rururaʻa e tupu ra i reira, nō teie faʻanahoraʻa parauhia SAGE, Schéma d'Aménagement Général. Nō te faʻahonu atu ā i teie tumu parau nei, faʻaroʻo mai tātou i te faʻatere hau Bouissou, nāna e hōroʻa mai, e faʻahonu atu i teie tumu parau nei. ʻUa ʻite tātou, hau atu e piti matahiti teie nei, tō te hau fenua rataʻiraʻa i te parau nō te tītorotororaʻa te manaʻo roto i te fenua, i niʻa i te parau nō tō tātou ananahi, te parau nō te faʻahoturaʻa i tō tātou fenua. E ʻua tae tātou i teie mahana i te hōʻē faito, e ʻua oti te parau nō te hiʻoraʻa e, e faʻahotu tātou i tō tātou mau taʻamotu. Faʻahotu i te mau taʻamotu, nā roto i te paturaʻa i te mau tauraʻa manureva, ʻo tē nehenehe e fāriʻi i te mau manureva rarahi, terā te mea e ravehia i te motu nō Raʻiroa, hōʻē ā i te Fenua ʻEnana. E mai te mea hiʻo tātou i Raromataʻi, i te vai nei hoʻi te parau nō Bora Bora, nō te mea ʻua riro Bora Bora te motu pāutuutu maitaʻi nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere. E tano atoʻa hoʻi e fāriʻi tātou i te mau manureva huru neineʻi riʻi, ʻo tē tere roa mai, mai te ara, nō te haere mai i roto i tō tātou fenua nō te tahi tau poto. Hōʻē ā i niʻa i te parau nō te oraraʻa o te huiraʻatira, tē ʻite nei tātou i teie mahana i niʻa i te parau nō te mau fifi e orahia e te mau taʻata o tē noho nei i roto i te mau motu, tā tātou mau tamariʻi i roto i tā rātou mau tau haʻapiʻiraʻa, te parau nō te fāriʻiraʻa ia rātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa teitei, parau nō tō rātou nohoraʻa, nō te mea, terā te tahi tumu e tere atoʻa mai ai te mau metua nā muri i tā rātou mau tamariʻi, e tere roa mai i ʻō nei i Tahiti nei, nō te mea, ʻaita faʻanahoraʻa pāpū nō rātou, ʻere? E aha te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa i teie mahana, ʻia nehenehe rātou e vai noa i roto i tō rātou mau taʻamotu, ʻaita e parau nei i roto i te mau motu atoʻa, terā rā i te mau motu o tē faʻataʻahia nō tā rātou mau tau haʻapiʻiraʻa, e aha te mau rāveʻa atoʻa hoʻi tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa, nā roto i te parau nō te câble, ʻere, tā tātou e parau nei nā roto i te parau nō te numérique, e nō te faʻaʻohiparaʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te mau motu. Hōʻē ā i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa i tō tātou mau maʻi, nō te mea hiʻo tātou i teie mahana, e haere roa mai tō tātou mau feiā mai te mau motu i ʻō nei i Tahiti nei, ʻia tupuhia te tahi mau maʻi huru rahi i niʻa iho ia rātou. Terā te mau tumu parau rahi o tē tuatāpapahia nā roto i teie ʻōpuaraʻa SAGE, e tā tātou e tere nei i roto i te hopeʻaraʻa o teie tītorotororaʻa. E tītauhia te manaʻo i roto i te taʻatoʻaraʻa. Nō te mea, e tītauhia tātou e haere mai e taiʻo, ʻua ʻite au e ʻere mea ʻōhie, mea nehenehe parau e, mau ʻapi parau teie ʻo tē pāpaʻihia, tē vai nei mau hōhoʻa. E tītauhia tātou ʻia hiʻo i roto i te hōhonuraʻa, e ʻia ʻāpo maitaʻi tātou e aha teie faʻanahoraʻa e ferurihia e te hau fenua, e māʻitihia i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i teie mau tau i muri nei. E nō te mea, ʻua ʻite tātou, te parau nō te paturaʻa i te mau ʻōpuaraʻa rarahi, e ʻere mau tauturu anaʻe mai roto mai i te fenua Farāni, tē vai nei atoʻa te mau tauturu mai roto mai i ʻEuropa. ʻUa ʻitehia i roto i te parau nō te haʻamāroraʻa i te pape viʻiviʻi, ʻua ʻitehia i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere, ʻere? Teie mahana, tē vai nei hau atu e toru miria e 600 mirioni ʻo tē faʻataʻahia nō te tauturu i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere i roto i tō tātou fenua, nō teie nau tau e pae matahiti e vai nei i muri ia tātou. Hōʻē ā, e imi tātou i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe atoʻa hoʻi teie nau tauturu moni mai roto mai i ʻEuropa, e nehenehe e tomo mai i roto i te faʻaineineraʻa i tō tātou fenua nō teie mau tau i muri nei. Nā tātou e faʻataʻa, ʻia tae i terā taime, i niʻa i te mau rēni e hinaʻarohia e tātou. I niʻa ānei i te parau nō te paturaʻa, ʻaore rā nō te faʻararahiraʻa i tō tātou mau tauraʻa manureva, ʻaore rā i roto i te tahi mau tuhaʻa ʻē atu. On voit le développement de la Polynésie. Est-ce qu'on veut continuer à développer une Polynésie d'une manière super concentrée, comme ça a été le cas jusqu'à présent ? Ou alors est-ce qu'on veut aujourd'hui développer les archipels, ouvrir les archipels, notamment au travers d'aéroports régionaux ou d'aéroports de dégagement comme sur Rangiroa ? Comment est-ce qu'on voit également la vie des habitants ? Est-ce que les gosses que nous avons vont continuer à cheminer pour venir sur l'île de Tahiti, à se concentrer ? Comment on voit demain aussi les problématiques de santé ? Quel est le rôle du numérique sur ce développement ? Vous voyez qu'en réalité, ce sont de gros sujets de discussion. Oui, c'est un gros dossier qui doit être discuté avec l'ensemble des habitants et c'est ce que nous faisons aujourd'hui. C'est un gros coût quand même, ce projet. Les coûts, on va les connaître. Je dirais que ce sont effectivement des coûts qu'il faut déterminer. C'est peut-être pas le moment d'aborder le sujet, mais il sera abordé, je dirais, dans le mois qui vient. C'est le développement évidemment de la Polynésie et puis un développement qui prévoit, je dirais, l'inversion des flux migratoires, permettre aux gens de retourner aussi dans les archipels et de faire en sorte de pouvoir vivre dans les archipels, naître, on l'a dit tout à l'heure, vivre et peut-être aussi mourir dans les archipels, mais dans de bonnes conditions. En l'occurrence, c'est dans les conditions d'éducation, dans des conditions de travail, d'emploi, et aussi dans des conditions, je dirais, de santé. Il faut qu'il y ait des structures. C'est un sujet d'actualité, c'est vrai, mais c'est un sujet qui doit faire l'objet aussi de déploiement de moyens, et qui sont des moyens importants. On sait très, très bien qu'on ne peut pas construire des hôpitaux partout, on ne peut pas construire des aéroports partout. Par contre, on peut concentrer ces moyens dans certaines îles, dans les archipels, pour permettre au moins qu'il y ait une déconcentration de l'ensemble de ces services. Alors, si l'on prend par exemple les Tuamotu, on a bien compris qu'il nous faut globalement au niveau du pays avoir un aéroport de dégagement. Donc l'aéroport de dégagement qui est souhaité, c'est un aéroport sur les Tuamotu de l'Ouest, notamment sur Rangiroa. Et Rangiroa peut de ce fait, avec l'ouverture qui s'effectue sur l'international, être aussi la plateforme de développement touristique, économique de l'archipel, en tout cas sur les îles voisines. C'est pareil également si on parle d'aquaculture au niveau des Tuamotu, et en particulier sur le projet de Hao, qui peut permettre aussi à l'ensemble des îles qui sont voisines de pouvoir bénéficier, je dirais, de ce moteur de développement. Sur les Marquises, on a bien compris que les Marquises souhaitent intégrer un projet de développement régional avec une ouverture notamment de l'aéroport de Nuku Ataha au regard des pays comme Hawaï ou comme d'autres pays de la zone. On peut penser demain que des relations fréquentes pourront exister entre Hawaï et puis Nuku Hiva et d'autres îles évidemment à l'intérieur de la zone. Terā ïa hoʻi rā mai te tahi mau parau potopoto nā tātou nō te hora nei, ʻia maitaʻi roa tātou i te tāʻatoʻaraʻa o te mahana.